Мине, корамнынъ ишинде мынадай гуьллер шешек атып ятырлар, оьсимликлер. Мынав Блю Арроу, оьзим олтырткан эдим, черенковать эттим. Значит, шыбык, шыбыктан. Чубук, чубук. Мине, мынав, анав Блю Арроу, мынав обыкновенная. Можжевельник обыкновенный, мынав туя. Мынав ель канадская. Оьседи, мен оны олтырттым кашан. Мен сатып алып эдим оны 300 маьнетке, мынадай болды. Казир мине 80 сантиметрге де. Арт бетинде кызыл, это, кызыл гуьл, мине, ар ягында, ар ягында, ар ягында, мине, мыналардынъ артында, мыналардынъ артында. Мине, камыс оьсип ятыр, шаппага керек. Мине, тастынъ касында шык, шыктан зат этип ятырлар. Агып ятыр уьсти бетине эртенъ мен. Мине, шешеклер оьсип ятырлар. Даладагы. Мен олтырткан йокпан мыналарды. Мине, таслардынъ ортасында. Мине, меним тереклерим, мине. Нарат деп айтады. Ким айтады карагай деп, но карагай это лиственница. Мынав зат. Мине, меним затым. Мынав катальпа. Мынав катальпа. Мынав катальпаларды олтырттым. Мына ерде девятиэтажкада Хисметович деген зат бар. В общем, мына ЖЭК пан зат этеди. ЖЭКтинъ басшысы. Соган мен айтып эдим, бир 15-леген тереклер бар, керек пе сизге? Керек, керек деп айтты. Мынав эводия, медовое дерево, медовый, бал терек деп айтылады, мине, мынав. Мине, бирев, экев, уьшев, доьртев, бесев. Вот, сонда мына ерде корамда былай оьсип ятырлар. Шапкан йок, калдырдым. А мине ерде прутняк обыкновенный, мине, курылыстынъ ишинде былай оьсип келеятыр. Мине ерде менде катальпа, прекрасный сорт бар. А мине ерде менде оьседи зат, катальпа да бар менде. И мунда лиственница, лиственница сибирская, по-моему, сондай. А мунда мине катальпа, медальон ма, сондай сорт, уьшев бар. Аналар катальпа прекрасный тоже. Вот солай. Мына ерде мине затымды, воск, воск, ногайша мутып калдым, калай айтылады. Соны барлыгын эски заттан, рамкалардан салдым мунда. Вот еткизем казир. Вот. Мине, мине ерде менде колым етпейди, вакыт йок барын этпеге. Мынав можжевельник обыкновенный, артыс, кызыл гуьл, мине, ортасын олтырттым кай ерде, мине ерде. Олтырттым прутняк обыкновенный, мине ерде, мине ерде прутняк обыкновенный. Вот. Иван-чай, мине, кипрей, мине ерде калдырдым, мутпаска. Мине ерде, мине ерде помидор. Бадыржан деп айтадылар ма? Бадыржан сорт, «Белая роса» деп, ол гибрид F1. А мынавын мен оьзим черенковать этип, неше йыл, 2 йыл алдын, мине, соны казир мунда быйыл олтырттым затка, орнына. Мынавы, так, мынавы Мемория, ак. Мынав, мынав зат Дуфтцаубер деп айтылады. Дуфтцаубер, билем, мынав кызыл, кызыл. Мине ерде мен черенковать эттим де, мине ерге зат эттим, мине. Кызыл гуьл, мине ерде. Артыс обыкновенный. Артыс. Мине ерде кандай оьсип келеятыр, мине зат берип ятыр, сондай сыпайы. А мыналары, мине, черенковать этилген зат. Чубук, чубук этилдим. Соннан оьстирип ятырман казир уже нешинши йыл былай. Мине зат, катальпа. Мине шелекке олтырттым. Мине алып эдим аьзелде, 100 маьнеттен артык эди. Казир 200 маьнеттен артык. Мине казир мынавын куям былай сув. Мине ерде прутняк обыкновенный, онда бал береди ана бал шыбынларга. А мине ерде катальпа тоже отыр, мына ягында. Былай куям. А мине ерге мен олтырттым, мине. Мынав Блю Арроу. А мынав мелисса. Мелисса. Мине ерде мен катальпа, зат олтырттым. Эводия. Оьспейди ол оьз-оьзи мен. А мына ерде мен олтырттым, по-научному астра, астра деп айтылады, мутып калдым калай. А былай кисилер айтадылар, сентябринка деп айтады, сентябринкалар. Мине, сентябринкады олтырттым. Август, сентябрь айында шешек атадылар. Ортасына мен соган олтырттым, анадай. Сеянец деп айтады, мына зат пан. Луковица, мине. А мине ерде, мине, эводия оьсип тур, мине ерде. Касына зат салдым. Мынавы эмен, эмен. Мынавы эмен. Эмен оьсип калды, шелектинъ ишиннен оны зат этпеге керек, бир ерге олтыртпага керек. Мине, мине тагы да менде уьйкен болып келеятыр. Мынавы Блю Арроу, мынавы Блю Арроу, мынавы обыкновенный артыс. Оны олтыртпага керек ана ерге, но менде курылыс, казир мен коркам, сындырады оны булар. А мине меним бассейн, сув ишине куям. Ана заты, цемент катып калган, кувалда ман согып-согып ярганым бар, соннан кетти. Мине толтырып эдим, кетип ятыр сув. Ишине целлофан салып, сув куймага керек. А мунда менде казир ер куйдым уьсти бетине. Ол бийик эди, бир 60 сантиметрге дейим бийик эди, 70 сантиметрге. Соны мына ерди тоьгип, мына курылыстынъ затыннан, орныннан, уьйдинъ орныннан мунда кара ерди шыгардым, мунда эттим, мына ерге олтырттым колонновидный тереклерди. Мынав мелисса, мелисса, мине. Соны затка, напиткалар. А ийиси кандай яхшы экен. А мине карагат мунда. Мунда. Мине. Мемория тоже мине. Черенковать, корнесобственный деп айтылады. Тамыры оьзиндики. Мына онда карагат олтырттым. Мен оны бир ерге олтыртып эдим, зат, вакыт болган йок, и орында, сонда алдым да, мына шыбыкларды мунда тыктым ерге, нешев. А ол барлыгы кеттилер, вакыт озды, мен оны эте алмадым, коьшире алмадым да, калды. Мине бир зат болып оьсип ятыр. Мына авырып ятырлар оны. Артында, асты бетинде зат, тля. Мине. Мынав зат деп, чистотел орысша айтылады, чистотел деп айтылады. Вот, ол ядовитый. Агув дей ме, агув. Вот. Мине чистотел оьсип келеятыр, оны, чистотел коранъызда оьссе, баска шоьп оьспейди. Мынав эмен, эменлер уьйкен болып кетип ятыр, оны казып, бир якка олтыртпага керек, оны сатылады, кисилер оны сатпага, бир ерге, биревге сатып бермеге. Экеви 2 метрден артык. Казып алып, баска якка олтыртпага. Мына алма терек оьлип калды, аналар, конъызлар, затынынъ куртлары конъызын ашап кутардылар, мынавы калды. Мыналар, мен олтыртып эдим, айвадынъ затлары, зат пан, бийдай ман, зат пан, урлык пан мынадай болып оьсти. Мен оны зат этпеге керек эдим, прививка ясайым деп эдим, так вакытым йок. Мине, оны оьсип келеятыр, мине. Оны шаппайым. Мине, ортасына зат салып эдим, смородинаны алып, кесип, бир бутагын сонда ишине ерге тыктым, оьсип ятыр. Мине, энди быйыл мен япкан эдим, былтыр, ана йылда, алдын йылда олтырткан, зат эткен эдим, коьмген эдим ана юзимди. Энди казир оны кесип тасладым барлыгын, ана авырып ятыр эди уьсти бетинде бир зат. А мынав эводия, мынав эводия. Медовое дерево дейди. Олар куьзде баслайды шешек атпага. Мине, оны салдым, таяклар тыктым, басып олтырмаска, сындырып, касларына. Мине, сувык болмага тийисли эди, 3 градус, 4 градуска якын деп айттылар. Энди бизде 4 градус болды, йылы. Соны касына шелекке толтырып салдым сув. Ол сув катканда, буз катканда йылы шыгады. Мына ерлерде мынав шыт, зат, мынав соган. Шыт па, мине. Мына ерлерде тагы олтырттым, мине. Эводия, мине. Мына ерде соган оьсип ятыр такой. Вот, оны касларына салдым, басып кетпеске. Мине, мына ерде тагы да олтырып ятыр, олтырттым. Вот, а мына ерде менде камыс оьсип келеятыр. Вот, ана ерде. Мына якка шыгайым. Оны боямага керек эди, барлыгын тот басып ятыр. Мынав конопля, йырып тасламага керек. Мынав зат па, лопух оьсип келеятыр. Мынав дала, мине, олтыртып эдим, гречиха ма, бир зат, мутып калдым. Мине, мынав затлар мынадай болып авырмага басладылар. Мынадай затын коьрдинъиз бе, авырув затын бутакларында виноградтынъ, юзимнинъ? Соны уьшин мен айтаман, вакыт йок оны ман аьвере болмага. Мынав лещина деп айтылады. Лещина, мутып калдым калай. Мынав айва терегим. Мыналарга зат етпей калды, темирлер. Мине, оьсип келеятыр, барлыгын тасладым, кесип тасладым. Мынав казир немецкий, как, порт. Казир эсиме келер. Мыналардынъ баьрин зат этпеге керек, мине. Мынав ийтлер сындырып кеткен басын, затын. Мине, берейим деп ятыр, ана ясыл затын берип ятыр. Япырагын берейим деп ятыр. Машалла. Мынав эводия, мине. Касларына сув куйып салдым. Мине, эводия оьстирип ятырман, медовый ол. Насип этсе, мынав мен уже бир йыл олтырттым. 3 йылдан тагы насип этсе, аман-сав болсам, ну, ол да, олар да аман болса, зат боладылар, бередилер, шешек атадылар. Мынав, мынав метекей, мынав берип ятыр заты, мынав. Мине юзим. Вот, мине. Мынав да эводия. Мынав да эводия, мине. Касына сув куйып салдым. Аьли бизге тагы да болады дейди, зат дейди, сувык болады деп. Мине, энди асты беттен кетеди, тамырыннан береди энди, кетеди. Мынавын боямага уьлгерермен балки. Отпускка шыгарман, насип этсе, Алла берсе. Мине, тагы да эводия. Менде мунда олтырттым: бирев, экев, уьшев, доьртев, сегиз. Тагы да ана якка олтыртпага керек доьртев, 12. И анда мунда бар: бирев, экев, уьшев, доьртев, бесев, алтав. Мынавы ман, мынавы ман 14 болады да. Мынавы ман 14 болады. Мине, мине. Мына тереклерди олтырттым, мутып калдым, кандай урлык, кайсы теректи, мутып калдым, кандай олтырттым, мине. Бир онлаган. Анав катальпа, мине. Оьсип келеятыр катальпа, мине, катальпа. Муннан алып, казып, затларга салдым, мына затларга, савытларга, пластмассовыйга салдым, мине. Оьсип келеятыр. Тагы да, мине, мордовник шароголовый деп, мине, мына ерде оьсип келеятыр. Экеви касында оьскен, биревин мына якка коьширдим, энди авырып ятыр. Мине, мордовник. Мына ерде бос, йок, мына ерде акация олтыртып эдим. Шыккан йоклар былтыр. Былтыр олтыртып эдим. Ана якта менде, казир коьрсетем сизге, мордовник шароголовый деп айтылады. Мине, казир. Мына артызлар мынадай уьйкен болган, бирев-аьрев. Мунда балык салады, сазан, вобла ишинде. Мине, мордовник шароголовый. Мине. Алдынгы йыл олтырттым, былтыр шыктылар. Мына ерде, мине, мынадай япыракларында инелер кишкентай бар, мине. Мына усаган, чертополохка усаган. Мине, оьсип келеятыр. Мына ерде алдым да, мине, кандай. Ана, прям затлар крапивадай, кысыткыш, как это деп айтады? Ой, мутып калдым, крапива. Казир эсиме келер, балки. Мынав мына ерде. Мынавын алып, мынаны казып алып, мына ерге олтырттым. Мине, мордовник, мунда тоже бар. Мине, эводия мына ерге салдым, тактым уьсти бетине труба. Мына ерде эводия оьсип келеятыр, басып, шавып олтырмаска. Мынав зат, ежевик, оьз-оьзи мен оьсип ятыр, анадай дикий, кийик. Мине, мордовник, катальпа менде. Не катальпа, а эводия, бал терек. Мына ерде оьсип келеятыр, мине. Мордовник шароголовый. Мине, экинши. Мине, быйыл, былтыр оьскен йоклар, быйыл заттан оьз-оьзи мен шыгып келеятырлар, мине. Мына ерде уьш ряд эди, мына ерде, былай. Мына ерде де. Мынавы терек. Вот, болады быйыл груша. Мынавы алма тереклер, колоновидный, картайдылар. Мына терек, алма терек авырып ятыр, оны кеспек керек, зат, пышпак керек. Ана терек оьлип калды. Куртлар, затлар. Мине, оьлип калдылар. Вредительлер. Вот солай.